Pamiarsa, Pura Kembar Madura utawi sane taler kabaos Pura Dalem Madura dados silih tunggil pura kapurwan ring Bali, utamanyane sane mapaiketan indik tokoh Arya Kuda Pinolih sajeroning nglimbakang ajahan agama Hindu ring Bali. Pura sane magenah ring wewidangan Sanur kapracaya kawangun pinaka pamargi antuk ngelingang jasa Arya Kuda Pinolih sane rauh saking rombongan Majapahit ritatkala nglimbakang ajahan agama Hindu miwah budaya ring Bali duke nguni. Kawentenan pura inucap taler mapaiketan pisan sareng kapurwan pantaraning Bali sareng Kerajaan Majapahit Jawa. Munggah ring kapurwannyane, Arya Kuda Pinolih pinaka satria sane wicaksana tur nglimbakang ajahan miwah tradisi Hindu saking Jawa ka Bali. Ring pamargan inucap, Ida mimpin komunitas sajeroning ngwangun genah pangubaktian, saha mautsaha nglestariang ajahan Hindu. Pura inucap kabaos kembar, mawinan madue kalih wangunan sane mapaiketan sareng pangupaya panyikian kapurwan sane nenten kalempasang pantaraning Bali miwah Jawa. Raris wastan Madura, mapaiketan sareng sapangrauh Arya Kuda Pinolih sane rauh saking Madura, Jawa Timur. Duk punika kantun ngadeg Kerajaan Majapahit. Tios madue kapurwan, Pura Dalem Madura taler ngemit tradisi unik sane katami olih para pangempon miwah pangemong pura. Silih tunggilnyane nenten nganggen daging bawi sajeroning sarana upacara kaagamaan. Para pangempon miwah pangemong pura taler nenten kadadosang ngajeng utawi miara bawi pinaka cihna bakti majeng adat miwah tetamian leluhure. Lianan punika, wenten tradisi ngaro sane kamargiang nyabran purnama kapat ring Pura Dalem Segara. Pura sane magenah sawatara 12 meter saking pasisi inucap, dados genah utamaning upacara cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara ngaro adalah tradisi Jawa yang dilaksanakan di Bali oleh keturunan Ida Arya Kuda Pinolih setelah beliau memiliki keturunan di Bali. Dan keunikan itu adalah upacara tersebut dilaksanakan dari pengambilan pelaksana upacaranya mulai dari jam 6 sore sampai selesai upacara sekitar jam 12 dan langsung melaksanakan upacara menuju ke lautan yang disebut Pura Dalem Tengah Segara. Di sana dilaksanakan upacara ngaro yang diikuti oleh pengempon dan pengemong Pura Dalem Madura yang sebagai pengusung ada keturunan Arya Kuda Pinolih di seluruh Bali. Dan pura ini, Pura Kembar Madura niki merupakan pura kawitan dan pura umum. Pura kawitan yaitu ada palinggih yang disebut Gedong Paibuan, itulah pura kawitan dari seluruh keturunan Arya Kuda Pinolih yang disebut di Bali Pura Arya Madura. Ring upacara ngaro, katurang banten sederhana, rauh saking buah lokal miwah bubuh barak miwah bubuh putih. Buah sane kanggen sampun arang kapanggih sakadi buah juet, katulampa, kaliasem, jambu air miwah makudang-kudang soroh poh. Raris bunga sane kanggen bunga jepun putih miwah bunga jepun barak. Wusan punika, samian sarana banten kabakta ka segara. Sane unik ring pamarginnyane nenten ngawigunayang sunar lampu, wantah ngandelang sunar bulan. Pura Kembar Madura Sanur nenten wantah dados genah pangubaktian umat Hindu, nanging taler tetamian budaya sane nyinayang prakanti pantaraning budaya Bali miwah Majapahit. Kantos mangkin, krama irika setata ngemit dresta miwah ajahan leluhur sane katamiang Arya Kuda Pinolih pinaka pahan identitas budaya Bali. Hendra, Bali TV.